Ҭырқәтәыла инхо ҳдиаспора Аԥсны аҭоурыхтә ҵакы змоу ахҭысқәа еснагь инарҭбааны иазгәарҭоит. Убас еиԥш, Аԥсны Аиааира 20 шықәса ахыҵра ҳџьынџьуаа ахьынхоз ақалақьқәеи ақыҭақәеи рҟны аныҳәатә ҟазшьа аҭаны имҩаԥыргеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, аԥхьатәи амшқәа рзы Ҭырқәтәыла, Сҭампыл ақалақь аҟны еиҿкаан Кавказ Аԥсны адгыларазы акомитет. Сынтәа уи ахыҵит 21 шықәса. Леон иорден занашьоу Кавказ Аԥсны адгыларазы акомитет Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан имҩаԥнагаз ацхырааратә усқәа акырӡа ирацәоуп. Аԥсуаа реиԥш уи еиднакылоит Кавказ ажәларқәа рхаҭарнакцәа. Усҟантәи аамҭазы иара напхгара азиуан Аҭаи Ацәышба, анаҩс Џьемалиҭин Арӡынба, Ирфан Аргәын. Ҳазҭагылоу аамҭазы акомитет деиҳабуп Ардашьан Бганба. 21 шықәса раԥхьа акомитет аиҿкаара шыҟалаз, анаҩс уи имҩаԥнагоз аусура, аԥхьаҟатәи ахықәкы уҳәа еиуеиԥшым азҵаарақәеи агәалашәарақәеи ирылацәажәарц Сҭампыл ақалақь аҟны еизеит акомитет ахаҭарнакцәеи аибашьра ашықәсқәеи ҳазҭагылоу аамҭеи рзы уи адгылара азҭо Кавказ ажәларқәа рхылҵшьҭрақәеи. Аиааира ду ҳгеижьҭеи 20 шықәса ҵуеит. Сынтәа ари иазкны, аиааира иазкны Аԥсны аҳәынҭқарраҿы адыгьы уҳәа, аԥсуа уҳәа, Нхыҵ Кавказтәи осет уҳәа, чачан уҳәа, аиашьара иахьынхауа изегьы адгьылқәа рҿы, аҳәынҭқаррақәа рҿы абри аиааира ду аныҳәара иаҿуп. Иахьагьы ари амшала абра ҳаизеит, шәааит, даара иҭабуп, бзиала шәаабеит. Убри аибашьра аналага, Владислав Арӡынба ду диаспора иҳәеит, шәаҟоу иҳәеит, Ҭырқәтәыла иҳәеит, Аурупа иҳәеит, абааԥс, адыгьцәа иҳәеит, Нхыҵ Кавказтәи ҳаиашьара иҳәеит, аԥсуа жәлар иҳәеит, аидгылара еиҿышәкаа иҳәеит. Уи абзоурала, Арӡынба иҳәамҭа абзоурала ҳаргьы аибашьра мчыбжьык ашьҭахь Истамбул адернеқь аҿы, Абхаз дернеқь аҿы ҳаизан, изегьы Ҭырқәтәыла иҟоу, изегьы еизан, убра Арӡынба ду ишиҳәаз еиԥшны, адыгьцәа, чачан, осет, аԥсуа, аиашьара изегьы еидгыланы, абри акомита, аидгылара акомита ишьақәдыргылеит. Нагӡара ақәзааит ихадоу, ихаҵоу, ихьыԥшым ҳаԥсадгьыл Аԥсны, аԥсуа ҳәынҭқарра. Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭарнак Владимир Аҩӡба иқәгылараҟны инарҭбааны дазааҭгылеит жәытә аахыс аԥсуа жәлар ззықәԥоз рхықәкы шынаӡаз. Абиаб ихаан аԥсуа жәлар хьаас ирымаз ахақәиҭра, аӡәы ихьԥшымкәа, адгылаҩ дроуа, ирхылаԥшуаз дроуа, абри азын ажәытәангьы, асовет ҳәынҭқарра аамҭазгьы ақәԥара дуқәа рацәаны иҟарҵон, рацәаны иҟарҵон, ашьагьы карҭәон, иақәҵон, иақәдырӡон, аха иахьа даҽак ҟалеит. Абри аиааира иахьа ҳзеигәырӷьуа, ҳзықәгәырӷьуа аԥсуаа рымацара иртәӡам, Аԥсны инхо аԥсуаа рымацара иртәӡам. Абри итәоу шәызынтәыкгьы шәалахәуп. Абри итәоу шәызынтәыкгьы шәшьала ишәуп абри абираҟ. Абри итәоу шәызынтәыкгьы шәџьабаа алоуп, аӡә иажәа алоуп, аӡә иус алоуп, аӡә иԥара алоуп, аӡә иабџьар алоуп. Шәарҭ шәызынтәыкгьы шәазҳаҵҳаҵон Аԥсны иҟаларызеишь ҳәа. Аԥсуа жәлар рзы абасҟак аҵакы змоу, угәы зыргәырӷьаауа, узықәныҳәо ныҳәак Аԥсны иҟаланы иахьа уажәраанӡагьы иҟамлаӡац. Аԥсышәала ихәыцуа уаҩы дахьыҟазаалакгьы иахьатәи аныҳәа иара ихатә ныҳәоуп, ижәлар рныҳәоуп, ажәлар рныҳәоуп. Кавказ жәларқәа, дадыгьоума, дчачанума, дуаԥсума, даԥсуоума, рызынтәыкгьы рымч алоуп, ршьа алоуп иахьатәи иазгәаҳҭо. Аиааира. Иазгәаҭатәуп, Кавказ Аԥсны адгыларазы акомитет имҩаԥнагаз аныҳәатә хәылԥазы рхы шаладырхәыз аамҭак азы Ҭырқәтәылатәи Ареспублика аиҳабыраҟны аус зуаз Озкан Иусамиҭин, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ахҭысқәа ирылахәыз, уи ӡырызгоз, еицырдыруа ажурналист Назым Алпман. Иара убас ауаԥс, ачечен, аҟабарда, адыга, аубых жәлар рхылҵшьҭрақәа. Урҭ иазгәарҭон Аԥсны аибашьра аамҭазы милаҭ еилых ҟамҵакәа ҳшеидгылаз еиԥш, аринахысгьы ҳажәҩахыр еибыҭаны ҳҟалар шакәу, Аԥсны иамоу аиааиреи ахьыԥшымреи аԥхьаҟагьы ишыхьчатәу. Еишьара зыбжьоу ажәлара, адыгцәа, осетцәа, Аԥсны аибашьра аамҭа идуӡӡаны иҟарҵаз еидгылара исимволны акәзаргьы, изегьы ҳазрымԥхьаргьы, исимволны урҭ рыхьӡала аидгылара аганала иҭабуп ҳәа раҳҳәаразы иҟаҳҵеит. Убасҟан иаҳҭахыз Аԥсны ахақәиҭра акәын. Аԥсны ахақәиҭра ҳәа убриаҟара иӷәӷәаны иҳҳәеит, убри ишәдыруеит, уажә убри излацәажәо WikiLeaks ззырҳәуа аҿгьы ианырҵеит. Убра иҟоу аԥсуаа ирҭаху Ирфан Аргәын раԥхьа дыргыланы ихьӡ анҵаны, џьара иадымгылакәа ахақәиҭроуп аԥсуаа ирҭаху ҳәа. Раԥхьа реиҳабы, ҳаиҳабы иаҳхамышҭуа Арӡынба дгыланы, ибзианы амҩа иқәлеит. Арахьгьы ҳнапаҿы иааиуа ҟаҳҵеит. Иахьа ҳазҭагылоугьы хәыҷык иаҳгәалашәаны ҳалацәажәар сҭахуп. Ус ихәыцуеит ара иҟоу аԥсуаа, Аԥсны убас иалацәажәоит, ҳара уа иҳтәуп, уа ҳара иҳтәуп ҳәа абас ирҳәуеит. Аха хәыҷыкгьы ҳхәыцума, ҳаргьы уа ҳадҳәалоуп, даргьы ҳара ҳартәуп ҳәа ҳхәыцума? Дара ҳартәызар, ҳара абра ҳахьаанхо азы арра ҳцуеит, аус ҳуеит, абжа аҳәынҭқарра ираҳҭоит. Ҳара ҳҳәынҭқарразы абри апасапорт анрымҳхуа ираҳҭауа ҳалацәажәоит. Уаҳа иҟаҳҵои, иаҳзыҟаҵеи ҳәа ҳхәыцума, ҳцәажәома? Убарҭ уажәшьҭа ҳазҭагылоу аганала убарҭқәа ҳарызхәыцроуп. Ҳара ара ҳрацәоуп, ҳрацәоуп ҳәа ҳаигәырӷьоит. Дара ибзиоуп, нас, арацәарагьы, аха абри Суриантә еизганы иргаз, Аԥсны идыртәаз ҳажәлар рзы Аԥсны ирымам абиуџьет изегьы нырхит, ишәдырума убри? Ҳара есышықәса еимдара ҳцуеит, сара саԥхьа сгыланы, сымцар игәхьаасгауеит, сҽысшьуеит. Аха ҳцацыԥхьаӡа, убра акымзарак нумхуазаргьы, 1000 доллар агуеит. 1000 доллар абжа абри ацхыраара ҳәа ҳхаҿы иааганы иахьа уажәраанӡа ҳамхәыццызт. Ҳара ҳәынҭқаррак ҳамоуп, иахьа уажәраанӡа аԥсуаа дара рлеишәала, рқьабзала еиҳабцәа аԥсуаа рус еиҿыркааит. Аԥсуаа рус еиҳабцәа дара бзиа, ианхәыҷыз аахыс ирҵоу акы акәын. Усҟан ус иҟан, еиҿыркаауан. Аха уажәы ҳазҭагылоу аганала даҽакала амҩа ҳақәлароуп. Аԥшӡарақәа рзыҳәан, абзиарақәа рзыҳәан, абри ааԥсара адызцаз, иахьа уажәраанӡа, ҳауаажәлар, амч адызцаз, изегьы иҭабуп сызҳәоит. Абзиара рзыҳәаны шәаргьы ҳаргьы ҳаиқәшәалааит, ҳаидеибагалалааит. Аԥсныгьы ҳауаажәларагьы абри ажәлара иҩрылыҳәҳәо зегьы аԥсуа ҳәынҭқарра адунеи иқәынхо Анцәа убас иҟаиҵааит, иеиҳаиҭааит, ҳаигымхааит зегьы. Абзиара рзыҳәан ҳаибабалааит, иҭабуп шәсасцәа. Иахьа абас гәырӷьарак ду ҳалагылазар, абас ҳаиҩы абра ҳаилатәазар, агәырӷьара аԥшӡара ҳалахәҭазар, урҭ рыбзоурала иҟалеит. Раԥхьа Арӡынба, Владислав Арӡынба, уи иаԥхьа схәырхәоит, идунеи алашарахааит. Уи аамышьҭахь ҳаԥсадгьыл рыԥсы ақәырҵеит, урҭ рыбзоурала иахьа ара ҳаҟоуп. Убарҭгьы сырныҳәоит, урҭ аҟамзар ҳара ҳаҟаӡамызт. Иахьа ҳаԥсуоуп ҳҳәозар, ҳахы шьҭыхны, ҳагәы шьҭыхны, адунеи ааны ҳаԥсуоуп ҳҳәозар, урҭ рыбзоурала иҟалеит, иҭабуп ирацәаны, иҭабуп, иҭабуп, иҭабуп сҳәоит урҭ рзыҳәан. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны ианақәла, раԥхьа иаҟаҳҵаз амитинг Адаԥазары иаҟалеит. Уи ҳара иаҳҵаз акы акәӡамызт, ижәдыруеит уи. Ҭырқәтәыла иҟоу Кавказ ажәлар изегьы рҽеибаркны, жәҩахыла, гәыла-ԥсыла Адаԥазары еизеит. Ҭырқәтәыла иҟоу Кавказ ажәлар изегьы Аԥсны азыҳәа иҟарҵаз иаҳхашҭуаны ԥсыхәа амаӡам. Урҭ рзыҳәагьы иҭабуп сҳәоит. Кавказ Аԥсны адгыларазы акомитет анапхгареи уи алахәцәеи аибашьра анцоз аамҭазы акомитет ацхыраареи адгылареи азҭаз ҳаишьаратә жәларқәа аџьшьаратә ҳамҭақәа рнапаҿы ирырҭеит. Иара убас, Ҭырқәтәыла еиҿкаау Аԥсуа Федерациа аԥшьгарала, Сҭампыл ақалақь аҟны имҩаԥысит Аԥсны аиааира 20 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә хәылԥазы. Уи рхаладырхәит Сҭампыл иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа аконсул ихаҭыԥуаа, ҳхьыԥшымра азхазҵаз Венесуелеи Никарагуеи рхаҭарнакцәа. Аныҳәахь ааԥхьара рыман Аԥснытәи аделегациа. Уи аилазаараҟны иҟан Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа Дмитри Гәынба, Ахра Ԥачлиа, Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩ Алиас Асабуа, Аԥсуа телерадиоеилахәыра ахантәаҩы Алхас Ҷолокуа, арепатриациазы аҳәынҭқарратә фонд аиҳабы Џьон Смыр, ажурналист Вахтанг Аԥҳазоу, Гәылрыԥшь араион ахада ихаҭыԥуаҩ Вадим Ҳаразиа. Аныҳәатә еизара зхала зырхәыз иргәаладыршәон Аԥсны аҭоурых, аибашьра амшқәа, иҭахаз ҳаибашьцәа рфырхаҵара, ҳхақәиҭреи ҳхьыԥшымреи ҳиааира амш ныҳәеи. Ҭырқәтәыла Афедерациа иалахәу ахаидкыларақәа 10 ыҟоуп. Ажәаба Истамбул раԥхьа инаргыланы, Анкара, Диузџье, Адаб, Ҟаиалар, Инегиол, Бурса, Ескишехир, Билеџик, Дариери, Диузџье, Иҭа, Заха. Убарҭ изегьы Аԥсны аԥсуара, Аԥсны иаҵакны амшқәа, амш бзиақәа, аҵакыра змоу амшқәа рхардыршәӡом. Саргьы ирыдысныҳәалоит Ҭырқәтәыла инхо ҳаԥсуа жәлар изегьы аиааира амш, шәаанбзиала ҳәа расҳәоит. Аԥсны зыҳәа абас амш бзиақәа еснагьы аныҳәара ҟаҳҵо Анцәа иҳаиӷьишьааит аԥсуа жәлар. Аиааиразы иахьа абра еизаз ҳара аԥсуаа жәлар зегьы, аҭырқәа иҳәынҭқарра аҟноума, Аԥсноума, даҽа џьароума иҟоу изегьы, иахьатәи абри аиааира агәалашәаразы агәырӷьарагьы агәаӷьгьы еибаны инаҳкуеит. Избан акәзарны, иахьа абри аиааира ҳара ҳзыҳәан ахьыԥшымра ҳзыргылаз, Аԥсны жәлар рзы, ҳџьынџьдгьыл азы, ҳажәлар рзы зхы ақәызҵаз, ԥсҭазаара иалҵыз уахь иҟоу абзиара Анцәа иалимхааит. Рнышә бамбахааит, урҭ зааӡаз анцәа, рабцәа зыԥсы ҭоу, ргәы ишаҭаху ашәымҩас рҿы Анцәа ириҭааит. Урҭ афырхацәа ҳамамзарны, афырԥҳәысцәа ҳамамзарны, иҳаламзар, аԥсуаа жәлар ирылааӡаны иҟамзарны, иахьа абри иагьгылаз ахьыԥшымра аҟны, иахьатәи аиааира мш аҟны абас иара ҳааидгыланы, егьырҭ аҳәынҭқарқәа ду рыԥшны ҳаргьы ҳажәҩахыр неидҵаны, ҳаргьы абас ахьыԥшымра зкылаз ҳҳәынҭқарны ҳаԥсуа жәлоуп, ҳмилаҭуп ҳәа џьара ҳаилагылоу ҳҟазҵаз, афырхацәа роуп. Убарҭ иаҟарҵаз афырхаҵара, убарҭ ирхьыԥшыз, ирҵәаӷәаз аҵәаӷәарсҭа мҩа, уажәы нахыс иахьӡуа аԥсуа жәларагьы убри аҵәаӷәарсҭа иқәымҵуа, наӡаӡа аԥсуара ҳзы игылаз ахьыԥшымра инаӡуа Анцәа иҳаиҭәеишьа. Аԥсны аиааира амш ныҳәа зхы алазырхәыз Сҭампыл иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа аконсул ихаҭыԥуаҩ Александр Хапилов ҳаниҿцәажәоз иазгәеиҭеит. Накануне Дня Победы хотел бы поздравить от имени генконсула и от себя лично весь абхазский народ, а особенно тех, кто воевал, с этим днём. Конечно, любая война — это горе, а гражданская война — это вдвойне горе. И Россия это знает не понаслышке. Самое главное, наверное, извлечь уроки из этого. И нельзя жить только вот этой болью. Нужно выходить из этого состояния. Как гласит в Библии, любовь спасёт мир. И именно, наверное, любовь в своё время, любовь к родине позволила абхазскому народу победить, обрести независимость. Точно так же любовь к этой же родине позволит абхазскому народу построить счастливую, цветущую республику. И, наверное, это будет самое правильное, хотя бы это в память о тех, кто погиб. Поэтому ещё раз поздравляю всех, благ, радости и процветания. Ҳхьыԥшымра зхазҵаз Никарагуеи Венесуелеи ахаҭарнакцәа рықәгыларақәа рҟны гәык-ԥсыкала аԥсуаа аиааира мш рыдырныҳәалеит, ирҳәеит Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа еснагь ишрызҿлымҳау. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахьӡала дықәгылеит Ҭырқәтәылеи Ааигәа Мрагыларатәи аҟәша аиҳабы Алиас Асабуа. Ҳаҭыр зқәу ҳаицтәылауаа, гәыкала ишәыдысныҳәалоит 1992-1993 рзтәи Аԥтәылатәи аибашьраҟны аԥсуа жәлар иргаз аиааира 20 шықәса ахыҵра. Ари аныҳәа ианаарԥшуеит аԥсуа еснагь ҭынчрала рхы иақәиҭны анхареи анҵыреи рҭахны ишыҟаз. Иахьа аԥсуа жәлар иахьыԥшымкәа аҟазааразы аҭагылазаашьа рымоуп. Иахьа шәаргьы ҳаргьы аиааира амш ҳаицаԥылоит. Наунагӡа Аԥсынра! Аныҳәа зхы алазырхәыз Аԥснытәи аделегациа рықәгыларақәа рҟны иазгәарҭеит. 20 шықәса раԥхьаҟа Аԥсны ахақәиҭра иуит. Ари, ииашаны, ҳара ҳзыҳәан даара акрызҵазкуа хҭысуп. Ҳара ари амш аназгәаҳҭо, хымԥада иаҳгәалаҳаршәоит, ҳрыцҳара гәаҭаны, ҳаԥсадгьыл имнеицыз, аха ҳажәлар арыцҳара ишҭагылаз гәаҭаны, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иааны иҳавагыланы аӷа дықәцаны иказцаз урҭ, Нхыҵ Кавказ инхо ашьхаруа жәларқәа иреиуоу ҳашьцәа адыгаа, Урыстәыла Калҭа инхо аказакцәа, иара убас адунеи иахьаҵанакуа аҭыԥқәа рҟынтәи ирацәаҩны. Ари еиԥш ахҭыс Испаниа иҟалахьеит акәымзар, хатәгәаԥхарала ажәлар хыԥхьаӡарала имаҷу ррыцҳара гәаҭаны рывагылара адунеи аҿы, аҭоурых аҿы имаҷуп даараӡа. Ҳара иахьа 20 шықәса ахыҵра назгәаҳҭо, аибашьра анцоз иааины иҳавагылан, ҳажәлар ирывагылан иеибашьыз реиԥш иаҳԥхьаӡоит ҳара ҳҳәынҭқарра азхаҵара зылзыршаз аҳәынҭқаррақәа, раԥхьа Урыстәылатәи аҳәынҭқарра наргылан, иара убас Венесуела, Никарагуа, иара убас егьырҭ аҳәынҭқаррақәа зегьы. Ҳара аиааира ззаҳҭаху акы заҵәык ауп. Ҳаԥсуа жәлар хыԥхьаӡарала имаҷу, ари адунеи аҿы ахеиқәырхара рылшаразоуп ҳара аиааира ззаҳҭаху. Амшын нырцә дыҟоума, Аԥсынра дыҟоума? Аамҭа ҳазшаз убас ҳазшаз иҳаҭәеишьааит, ҳажәлар иреиӷьу рыхшыҩ еилаҵаны, ҳмилаҭ ԥхьаҟа ахеиқәырхара рылшаратә еиԥш аҭагылазаашьа. Ҳара иахьатәи ҳҳәынҭқаррагьы абри амҩа иануп, Анцәа убас аамҭас иҳаҭәеишьааит, ҳаԥсадгьыл аҿы ҳаԥшәмара наунагӡа агара. Абрахь ҳаазышьҭыз аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә хеилак ахада, Хьрыԥс Џьапуа, ҳауаажәлар зегьы асалам цаҳәцаҳәа шәиҭоит. Салам зегьы ишәиҭоит, насгьы иахьатәи ҳиааира амш иазкны, ҳара ари аиааира заҳҭахыз аҭынч ԥсҭазааразы акәын, убри аҭынч ԥсҭазаара атәы зҳәо сахьак Стампылтәи ахеидкыла ҳамҭас ираҳҭар ҳҭахуп, шәаабзиала. Evet, dernek başkanımız Sayın Hakan Ander'i davet. Аԥсны жәлар реизара ахада Валери Рамшьыхә-иԥа Бганба ихьӡала, Аԥсны жәлар адепутатцәа рыхьӡала, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи ҳазгәырӷьо амш ду, аиааира амш. Нхыҵ Кавказ иҟоу роума, Ҭырқәтәыла иҟоума, ҳазегь ҳажәҩахыр еибаркны, иахьа ҳшаауеиԥш иацҵаны иҵегьы ҳамчқәа ҳарӷәӷәар, уаҵәтәи ҳаԥсҭазаарагьы бзиахоит, иҵегь ҳазхазҵо аҳәынҭқаррақәагьы рацәахоит, убри аҟынтә ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп аус дуқәа. Абзиара шәымазааит, ҽазнык гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит, иаҳзааиуа амш, агәабзиара, агәамч абзиаразын. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, абас еиԥш аҵак ду змоу аиқәшәара ҳаҭыр ақәҵаны, пату ақәҵаны амҩаԥгара ахьеиҿыркааз. Убри инаҷыданы ишәасҳәар сҭахуп, аиааира 20 шықәса ахыҵра иазкны, уи аламҭалазы ааигәа ишҭыҵыз, аиааира ҳзаазгаз аҷкәынцәа, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа иреиуаны, Ҭырқәтәылеи Сириеи иреиуоу аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз ирызку ашәҟәы. Убраҟа иҟоуп Ҭырқәтәылантәи аԥсуа диаспора иреиуаны аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз хәҩык, Баҳадыр Абаӷба, Ефқан Цыба, Ведаҭ Кәаӡба, Аргәын, насгьы адыга ҷкәын Ҳанефи Иаӷоџь. Иара убас Сириа иреиуаз хҩык, Арҩҭаа, Чычба, адыга ҷкәын Џьаркас. Аиааира, ишыжәдыруа еиԥш, 20 шықәса ахыҵра аҽазыҟаҵарақәа цоижьҭеи акрааҵуеит, убарҭ ируакуп абри ашәҟәгьы аҭыжьра. Аринахыс ианакәзаалакгьы абзиарақәа иртәу аусқәа рзы аиқәшәара есқьынагь ҳазшаз иҳаҭәеишьааит, иҭахаз, аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ргәалашәара ҳацзааит, ишәыцзааит зегьы, абзиарақәа иртәу аусқәа рзы аиқәшәара ҳазшаз иҳаҭәеишьааит, шәныҳәазааит, ҽаанбзиала шәнеилааит. Иҭабуп. Иара убас уи аҽны имҩаԥысит ҭырқәшәала ааигәа иҭыҵыз ари ашәҟәы аӡыргара. Уи еиҭеигеит Октаи Чкотуа. Уахатәи ҳаибабара, ҳгәырӷьара цәгьа гәахәала схеит. Есымшагьы абзиаразы ҳаибабо ҳҟаиҵа. Аԥсны иҟоу ҳашьцәа изегьы ирацәаӡаны сысалам жәга, ижәгар гәахәала схуеит. Аԥсуа ажәлар, ҳабацәа, ҳабадуцәа, ажәытә аахижьҭеи рхахьы имааиз аџьабаа аҟаӡам. Аха есқьынагьы шәа ишәысҳәаз еиԥш, аиааира, Анцәа дҳацхраауеит. Ҳа ҳажәла иалоу, ҳшьа иалоу ауаҩра, ҳлеишәа қьабза, ҳаныҳәара, Анцәа есқьынагьы дҳацхраауеит. Уи азыҳәан есқьынагьы аиааирақәа ҳгауеит, аха Анцәа уажәынахыс аиааира ҳгартә аџьабаа ҳалаимҵакәа, ҳҭынчны абас наунагӡа ҳцауаны Анцәа иаҳирбаат. Адунеи иқәу аԥсуа ажәлар, ҳажәлар ҳазегьы иҭынчхаат, ибзиахаат, абзиақәа рымазаат. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз ҳџьынџьуаа ҳәарада ҷыдала иазыҟоуп иԥшьоу ари аиааира амш ныҳәа. Аибашьра ианалага 20 шықәса схыҵуан. Уажәы аибашьра аиааирала иаҳгеижьҭеи 20 шықәса ицеит. Убри азын аԥсуаа иахьаазаалакгьы, ҳахьаазаалакгьы аиааира ҳа иҳамазааит. Аиааира рыцзааит аԥсуаа. Усҟан еибашьыз аԥсуаа иахьыҟазаалакгьы, ишеибашьызаалакгьы, есқьынагьы аиааира рымазааит. Ирбаз, убри 20 шықәса раԥхьа ирбаз аџьабаа, иаҳцәыӡқәаз, хашҭра змам, зегьы иаҳгәалашәоит. Арантә Аԥсныҟа асалам рысҭоит. Ҳахьыҟазаалакгьы аиааира ҳа иҳамазааит. Аԥсны иҟоу ҳауаажәлар, аԥсуаа, аиааира амш азын шәыдысныҳәалоит, асалам дуӡӡа. Аԥсны Аиааира 20 шықәса ахыҵра амшныҳәа иазкыз аусмҩаԥгатәқәа ирыдҵан Адаԥазар иаҵанакуа Ақбалықь ақыҭаҟны. Кавказ ажәларқәа еидызкыло адырныхьқәа рнапхгарала сынтәа хышықәсоуп ари ақыҭаҟны Аԥсны Аиааира амшныҳәа азгәарҭоижьҭеи. Уи еиднакылоит Ҭырқәтәыла ахы-аҵыхәа инхо ҳџьынџьуаа аӡәырҩы. Аныҳәа рхы аладырхәырц ааԥхьара рыҭан Адаԥазар араион анапхгара, ааигәа Аҟәа ақалақьи Картали аиашьара зыбжьазҵаз Картал араион аиҳабыра, Ҭырқәтәылатәи апарламент адепутат, хылҵшьҭрала иаԥсыуоу Енгин Ҭасқәач-иԥа, иара убас Аԥснытәи аделегациа. Агәырӷьаратә еизара ааиртит Адаԥазар адырныхь аиҳабы Орҳан Сары. Иқәгылақәоз иазгәарҭон Ҭырқәтәылатәи адгьыл ҳџьынџьуаа рылаӷырӡ акырӡа ишабылхьоу, рабацәа, рабдуцәа ирхыргаз агәаҟрақәа хашҭра шрықәым. Аамҭа аӡыблара иалганы, жәытә аахыс аиҳабацәа ззықәԥоз ахақәиҭреи, ахьыԥшымреи, аиааиреи иахьа Аԥсны адгьыл ишамоу. Аибашьраҿ иҭахаз рыхьӡ-рыԥша ахааназы ԥсра-ӡра шақәым, аԥсуа-адыга жәларқәа реидгылара ҳаиашьаратә еиҩызара шарӷәӷәо. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа, Кавказаа, адыгаа ҳазегьы иҳамоу, иаҳзеиԥшу аныҳәақәа есаамҭа игәаҳҭоит. Муҳаџьырра амш иҟоуп, ишаҳдыруа еиԥш, муҳаџьырра амш игәаҳҭоит. Нас Аԥсны аиааира амш ҳамоуп. Арҭқәа ара иҟоу ҳауаажәлар рхдырра ашьҭыхра, рыԥсуара арӷәӷәара азыҳәан аус адулоит, ихадоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Иахьагьы уи ала ара апрограмма, агәырӷьара, аԥсуаа, Аԥсны инхо аԥсуаа реиԥшы, муҳаџьырра инхо ҳара аԥсуаагьы аԥсуара шьҭаҳхуеит, Аԥсны нагӡара ақәзааит. Аԥсуаа дахьыҟазаалакгьы ихы шьҭыхны изку иԥсадгьылоуп. Ҳаԥсуара еиқәырхара азыҳәаны, иҳамрыӡра азыҳәаны ҳаргьы абра ҳшьапы кыдыргыланы, иҳалшо ала, адыгьа, аԥсуаа ҳаидгыланы, абыс аиҿкаарақәа ҟаҳҵоит. 63 адернеқь злахәу Акавказ Федерациа иалахәу аԥсуаа ргәыԥ ҳәаны, Ҳандеқь ақалақь, Адаԥазар ақалақь, Измит ақалақь, Дәызџьа ақалақь еидгыланы абри сынтәа хышықәсаны аиааира амш еиҿаҳкаауеит. Аԥснынтәи, Аԥсны ахьӡала, аҳәынҭқар ихьӡала иааз амч ҳарҭеит, шәаргьы шәхьааз ҳаигәырӷьеит. Ҳаԥыхьара ҳагьы идуны, ҳагьы ибзианы иҟаҳҵо Анцәа иҳалиршааит, нагӡара ақәзааит Аԥсынра, нагӡара ақәзааит аԥсуара. Иара убас еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахьӡала Алиас Асабуа. Аныҳәатә хәылԥазы зхы алазырхәыз акыр ргәалаҟазаара шьҭнахуан асценаҿы збаҩхатәра ӡырызгоз Ҭырқәтәыла еиҿкаау Кавказ ажәларқәа злахәу арҿиаратә коллективқәа. Иахьа уахь шәеисара, шәеиқәԥара раамышьҭахь, аԥсуа ануҳәалаагьы Ҭырқәтәыла акәымкәаны, адәахьы адунеи ирдыруа иалагеит. Убри изаҳаны, убрахь иоу срыкәыхшоуп, хәыҷгьы дугьы, есқьынагьы агәабзиара шәыманы, шәгәы ишаҭаху, Анцәа абзиара шәзиҳәааит, шәыцәгьара ҳаимырбааит. Сшәыкәырбаноуп, шәызегьы бзиа шәызбоит, иҭабуп. 20 шықәса раахижьҭеи агәырӷьара ҳаҿуп, иахьагьы агәырӷьара ду ҳамоуп. Шәызегьы ари шәеилкаауп. Агәы иҭоу, иаҭаху, наӡааӡа имӡуа ԥсуа қыҭак. Ҳаԥсны, ҳабацәа рабацәа рыдгьыл иҟаз роуп, ус инхонгьы иаҳдыруеит. Аҭырқәтәи аганахьала ара иҟоу, адиаспора аҟны иҟоу шәашьцәа, шәаҳәшьцәа ргәы есқьынагьы аҳаҳаиҳәа ихысуеит, изхысуазеи? Ушьҭа ҳара нхарҭак ҳамоуп. Ушьҭа ҳара ҳаԥсадгьыл ҳара ҳақәиҭхеит ҳәа гәырӷьара рымоуп. Ирацәаӡаны сысалам рызга, рнапқәа срыгәӡуеит, аиҳабацәагьы аиҵбацәагьы рылақәа срыгәӡуеит. Ирацәаӡаны салам сызрыҭа. Аԥсныҟа салам. Асгәыр иала са сҩызандаз, са сҩаныхгьы уазымбандаз, уанызбагьы са узбандаз, уареи сареи ҳаиразҟындаз. 20 шықәса раԥхьа ҳаԥсадгьыл иаиуз аиааира зџьабаа аду ҳаибашьцәа, ҳџьынџьуаа ари амш ҷыдала иазнеиуеит. 20 шықәса сыхыҵуан сара, аибашьраан сыҟан. Сҩызцәа, саргьы, уажәы иахьатәи амш, аиааира амш зыҳәан, аԥсуа жәлар рзыҳәан абаирам дууп, ҳахәмаруеит, ҳаччоит, ҳакәашоит, ҳагәалашәоит. Уи аҵакы амоуп агәалашәа, ҳаҩызцәа, иҭахаз аҷкәынцәа, анацәа, абацәа ҳагәалашәоит. Аԥснынтә аиааира амшныҳәахь ҷыдала ааԥхьара змаз Ерик Миқаиа асценахь ицәырҵра ҳџьынџьуаа акыр гәахәала ирыдыркылеит. Шәара шәзоуп изышәҭуа аԥсабара акәын шааиз, шәара шәзоуп иазырбо аӡын хьшәашәа абын иааиз. Сшәышьҭанеиуеит, амшын гәаҭеиуеит, о, быргәоуп ибшьоу, амш сырлашон, амш зырлашо. Иҭабуп! Аиааирагьы, аԥсуарагьы, нашәанаӡа иахьа абри атәы ҳазлагылоу еиԥшны, нашәанаӡа адунеи ашьапы ихьынӡақәыло ҳара ажәлара ҳрыгимыжьааит, ажәлара аҟны ҳҭыԥ аӡәы инапы хеикуа дҟаимҵааит, убри рацәаны гәыла-ԥсыла ҳаҳәоит, шәаргьы Аллаҳ аԥсынҵра шәиҭааит, абзиара шәзыҟаиҵааит, бзиала ҳаидгылалааит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәаргьы. Уахь иаау ҳашьцәа, ҳахьшьцәа рызегьы ргәы ишаҭахоушәа Анхаҩ Аллаҳ убас иҟаиҵааит. Ҳгәы иҭоуп есқьынагьы иаҳҭаху, ҳазҭаху рызегьы аибабара ҳҭахуп, анеиааира ҳҭахуп, аха иаҳзыҟамҵеит, иамуит биҭәырлы. Иааиуа ҳгәылацәа ианырҭаху, ишырҭаху ианакәзаалак ҳашәқәа, урҭ рзы иахьабалак ҳашәқәа, ҳгәашәқәа ртуп. Аибабара ҳҭахуп. Ргәы ишаҭахоушәа Аллаҳ иҟаиҵааит, есқьынагьы ҳгәы иҭоуп. Ҳарныҳәауеит, иаҳныҳәауеит, ҳазегьы аибабара разҟыс иҳаиҭааит. Екранны иаҳбаргьы, ҳалаӷырӡқәа урҭ рзы илеиуеит. Урҭгьы уаҳа ҳзын ус ишырҳәо, ишырхәыцуа ҳдыруеит. Аллаҳ абзиара ҳзыҟаиҵааит ҳазегьы. Амш аиааира шьызегьы ишьыдысныҳәоит. Даара сеигәырӷьеит, даара ибзиоуп. Аԥсны сцаны сааит, ирацәаны сцаны сааит, уаагьы сашьцәа ирацәоуп. Асалам ду исҵоит. Аԥснытәи аделегациа алахәцәа ҳанрыҿцәажәоз иазгәарҭеит. Ишыжәбо еиԥш, аныҳә ду мҩаԥысцоит, зегьы Аԥсны иҟоу аԥсуа ҳауаажәлар реиԥш ргәы иахәаны абас аныҳә иаԥылоит, акәашарақәа мҩаԥысуеит, абас зегьы иҳадгыланы иҳазҵаауеит, Аԥсны иҟоу асалам ду рзынарҭиуеит, зегь гәҭыхала ицәажәар рҭахуп, ргәы шазыбло, ҳаԥсны ишазыҟоу, анеира-ааира ишеилаҳау абри, абри ауп зегьы ирҳәар ирҭаху. Иҳацгәырӷьоит, ажәакала. Ҭырқәтәыла саақәахьан уаанӡагьы, ара аҩызцәа рацәаҩны исымоуп, ақыҭақәа срылсны избахьан, аха абас аиааира амш анызгәарҭо, иахьа раԥхьаӡа акәны салахәуп. Уи уаанӡагьы издыруан, аха иахьа зынӡагьы агәра згеит, аԥсуа, дарбан аԥсуазаалак дахьыҟазаалакгьы, иахьа Аԥсны дыҟоума, нырцә-аарцә ҳахьыҟазаалакгьы, аԥсуаа рзыҳәан ари аныҳәа еиҳау ныҳәак, еиҳау мшык ыҟаӡам. Уи иахьа еиҭахгьы агәра згеит, избан акәзар, наҟ-ааҟгьы, Аԥсны инхогьы, Аԥсны анҭыҵ инхогьы аԥсуаа иаҳзеиԥшу ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра амш, ахьыԥшымра иауз, аиааира анагаз амш, ари зегьы иазгәарҭоит, еиднакылоит, иахьцәажәо ирҳәоит, ргәы былуеит рыԥсадгьыл ахь, аҿар даара ирацәоуп, уи уеигәырӷьаратәы иҟоуп, зегьы рыԥсадгьыл ргәы зыбылуеит. Зегьы аиааира аҽны уахь инеир рҭахуп, аха нас еилкаауп зегьы уахь ишзымнеиуа, убри аҟнытә иахьа Ҭырқәтәыла акәакьқәа зегьы рҟынтәи абра еизеит, даара ргәацԥыҳәо иазгәарҭеит абри амш, ҳара ара иалахәыз Аԥснынтәи уи даара ҳгәы шьҭнахит, агәахәара ду ҳнаҭеит. Абасала, Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа Аԥсны аҭоурыхтә ҵакы змоу ахҭысқәа еснагь иазгәарҭоит. Убас еиԥш, Аԥсны аиааира 20 шықәса ахыҵра амшныҳәа, ишыжәбо еиԥш, даараӡа агәырӷьаратә ҟазшьа ҭаны имҩаԥысит.